Ass-nni yal wa yeɛna ccɣel-is, wa yuli s adrar, wa iṣubb-d syin, wa yeẓẓuɣur aḍar ur s-yufi ixef-is, wa deg uman-is iḥar, yettnadi ɣef lajel-is, wa yuḍen yenṭer, tɣaḍ-it terwiḥt-is. Ass-nni asemmiḍ ulac, iṭij di ttnaṣif. D azal tagnit tessewḥac, lxuf akked lḥif. Deg udrar ḍaɛen warrac, tullas akk kifkif. Ma d netta ur yebni fell-as, xerṭum mačči assen. Lameɛna d ass-nni d ass, ass-nni ṣṣbeɛ yettɛewwlen. Urar d Rebbi ara yejbren. Sseɣlin asqif i yettdaran. Netta ur yebni fell-as, ɣas ulamma yeẓra. Swejden-as-d aḥlalas d azeggaɣ yerɣa. Iṣubb-d ɣer tizi, yusa-d d aḥewwas. Yemma-s tettezzi, tergagi fell-as. Tasa mi d-tenṭeq ur din yelli ṣṣber, aɛber yeṭṭerḍeq, yessufeɣ-as leɛmer. Yeɣli Lwennas, yeɣli uterras, yeɣli umdan, yeɣli umeɣnas, tergagi tmurt, slan-tt yal amkan, Lwennas yemmut, ibedd mi t-nɣan. Akal-iw ẓekka. Mačči d lmut i yemmut, d tinɣin i t-nɣan. Mačči ad yeɣli di taturt, d tudert i d-yegman. Meɛṭub ur yemmut, yemmut wi t-yenɣan. Dima kawent fell-ak, ansi kan tent-id-qabel lewṣif-ak, ijreḥ-aɣ ṣṣut-ik di yal tama. D acu i d azal unaẓur neɣ ucennay yecban Lwennas deg usdukkel n yimdanen? Qqaren zik, dduklen am iḍudan ufus, ulac wi yecban tadukli. Tadukli mačči kan di tallit n leɛṣer neɣ di tallit n lḥif, tlaq ula di liser neɣ di talwit. Tamuɣli n Meɛṭub ɣer tlalit ikabaren n tsertit am tin n watmaten-is merra. Di tazwara, tebḍa gar tudrin, gar twaculin, ula gar baba-s d mmi-s. Awal n Lwennas d wa. Tadukli surtout, a win yeɛni i iḥulfan iman-is meḍrur, ad yeɛreḍ ad yefhem taswiɛt amek ad isemmeḥ. Xaṭer ma ur nettaẓ ara ar zdat. Ad twalaḍ, déjà même dans les formations politiques, ad twalaḍ. Ad twalaḍ, a win umi teḍsiḍ, tezmejgerḍ i winna nniḍen. Akka. Tfehmeḍ, alors que d atmaten yakk. Tura, abrid, argaz d win i t-iferrun, mačči d win i t-iḍlun. Umeɛna, dans la politique, il n'y a pas de parti parfait. La politique, d askiddeb, kul yiwen yesmuqul amek yesɛeddi. Ur ẓriɣ ara tura ma zemreɣ ad sewwqeɣ nekkini ad sdukkleɣ ma d abiya. Lwennas yettwet ɣef tdukli. D wagi i d iswi i d-yenǧer yiman-is seg wasmi yebda, neɣ ala a Meɛṭub? Je vais continuer aussi. Je vais continuer à travailler dans ce sens parce que mebla tadukli ur tettaweḍ ara lmerɣub-nneɣ. D lmuḥal. Xaṭer, comme on dit s tṛumit, celui qui n'avance pas, recule. Meɛṭub Lwennas yettidir di tlemmast n tmetti deg yettili. Mačči seg wid yesmendagen isufa mi ara tetteddu, ayen i t-yeɛnan d wayen i tt-yeɛnan, yeɛna-yaɣ irkelli. Yeḥḍer i tlalit n waṭas ikabaren n tsertit, le multipartisme. Ɣef temsalt-a yenna. C'est synonyme de démocratie, le multipartisme, heureusement, avec les autres, comme on a été étouffé pendant longtemps dans un parti unique. C'est, alhamdoulilah, quand même, il y a des partis quand même qui prônent la démocratie, la laïcité, et c'est merveilleux. Tout le monde est différent. Alors, ils sont jeunes, l'avenir de, on vient de naître. On vient de naître. Je crois que le multipartisme, c'est quelque chose de positif. Yal wa seg-neɣ d acu d tawenza-s. Wa yextar abrid ara yeɛnu, wa ssextaren-t. Ɣas ur yelli lebɣi, wa yewweḍ ɣer yiswi-s, ɣas ur t-yextar ara. Meɛṭub, imi d-yeɣli deg unnar-agi n ccna, ur t-yextar ara. Maca, imi atan di tlemmast n unnar, d lfen i t-id-yextaren. Ixdem-it seg wul, izen neɣ lmisaj i d-yewwi, yewweḍ ɣer medden. Ɣef waya, Meɛṭub yenna. C'est venu comme ça. C'est venu, j'ai eu de la chance, peut-être plus que les autres. J'ai eu la chance, il y a des gens aussi i yejmɛen daxel ur zmiren ad ssufɣen. Nekkini j'ai eu cette chance, cniɣ, lɣaci atan lḥamdulillah, atan twalaḍ ttasen-d ɣur-neɣ et tout, donc mon message passe, et tant mieux pour moi. Donc, lḥamdulillah, quoi, comment dire. Umerḥeku, umerḥeku, ɣef wid i yeǧǧan ttru. Umerḥeku, umerḥeku, ɣef wid i yeǧǧan ttru. Aṭas n medden i rḥant tlufa n ddunit, tameḥqranit, lbaṭel, ẓẓur, maca ur ufin ara amek ara d-ssuffɣen ayen yellan deg wul-nsen. Bexlaf anaẓur neɣ afennan i yettuneḥsaben d tamrayt n wegdud d ṣṣut-is, s wawal ireẓmen i d-yenna Meɛṭub ɣef ucennay. Même d ṣṣut-is, même d ṣṣut-is, parce que azwar-agi d awal-nni, llan wid i yesɛan leḥrar deg wul, bɣan ad d-inin, mais ur yettwaḍ ara ṣṣut-nsen mbeɛd. Mais balak s yis-i nekkini ad sen-kemzeɣ anda bɣan. Fahmeḍ? En quelque sorte, c'est la voix du peuple. Et c'est pas facile, il faut s'assumer. Xaṭer tura yiwen am nekkini, neɣ wagi yettwassen akka irkelli, lukan ad nmil kan cwiya, nezmer, je sais pas, ça peut être fatal. Donc, ilaq ad nmeyyez mliḥ, ilaq ad neɣleḍ. Awufan s yiwen ur nxeddem ara, ur nɣelleḍ ara. On est des êtres humains, donc on peut se tromper, mais c'est, awufan, ma yiwen ma yeɣleḍ, ma yesterja, c'est bien. Surtout quand un homme il est sincère. Un homme sincère, quand il se trompe, c'est beau. Yecbeḥ, yeggar wigad i yesseḥsaben. Wigad i yesseḥsaben, lukan aql-aɣ. Lwennas yuɣal-d ɣer wawal n tdukli, ɣer temlilit gar watmaten, u yenna. Siwa timlilin-a, nemlil ass-a neɣ azekka, a Blad. Ass-a, et on est appelé à se réunir. Nebɣa ur nebɣa ara. Fahmeḍ, on est appelé à se réunir. Atmaten, aṭas n temsal i ɣ-yesduklen, ilaq wa s wa. Ɣer Meɛṭub Lwennas, skud tamaziɣt ur as-d-yuɣal ara umkan-is i s-ilaqen di tmurt-is, d wazal tuklal, ur iḥebbes ara ɣef umennuɣ fell-as. Tamaziɣt, tamaziɣt, d awal yezgan deg yimi n Meɛṭub Lwennas. Ɣef tlalit n tilivizyu s tmaziɣt, yenna. Ah, c'est sûr, obligé. Mais wigad-agi, asekkak-agi n tura, ur ttruḥuɣ ara, ur yeɛǧiben ara. Timaẓẓagin-agi, bla ur tezmir ara i wigad-agi. Mais tamaziɣt, c'est sûr. Ah, ouais. Nekk, ce qui m'intéresse dans tout ça, d tamaziɣt, a Blad. Nekk, sɛiɣ tamaziɣt, ad tesɛuḍ s amḍiq-is. Je pense pas que je vais faire de la chanson, la ḥaǧa. Sauf, je vais chanter des midinettes, mais akka walaɣ abrid, mazal fell-aɣ awal. Mazal iḍul ubrid, neɣ? Ah, oui. Tura lɛibad, nekkni abrid, on est obligé, xas nwala tagnit tberriket. Xas nwala tagnit tberriket, ufan llan wid yettamnen yis-neɣ, ttraǧun acu ara sen-d-nini, acu ara sen-d-nessefreḥ. Ufan kan l'optimisme d waran yak d way. Faut être optimiste, voilà. Tanemmirt a Lwennas, imi tqebleḍ ad d-temmeslayeḍ. Ulac aɣilif, a Blad. Barak Allahu fik. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ysellmek. Yelḥeq-d zzhir ɣer tudrin-nneɣ. Ayen yakk n dir. Azul fell-awen irkelli. Ad ibarek Rebbi, yeɛni, almi d-tusam. Bonus. D abeḥri n tmeddit. D abeḥri n tmeddit.